Oke guys, welcome back to my channel Johnny. Iha vídeo ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia kona-ba oinsá ita atu sai YouTuber ka sai content creator YouTube. Tanba sei kolega balun ne'ebé mak husu kona-ba oinsá ita atu sai YouTuber ka sai content creator YouTube. Materiál saida de'it mak ita presiza no saida de'it mak ita sei halo wainhira ita sai YouTuber ka sai content creator YouTube. Maibé antes ita atu kontinua, kolega sira ne'ebé mak seidauk subscribe channel ne'e, keta haluha klik tombol subscribe, no klik mós tanda lonceng ka notifikasi, hodi nune'e wainhira ha'u upload vídeo foun, ita-boot sira mak sei ema primeiru hetan vídeo ne'e. Oke, hakarak atu hatene, nonton vídeo ne'e to'o hotu. Oke guys, iha ne'e materi ha'u prepara tiha ne'e. Oinsá ita atu sai YouTuber, atu sai YouTuber. Nah guys, iha ne'e atu sai YouTuber ka sai content creator YouTube. Primeiru ita tenke hili konten. Nah guys, konten ka topik vídeo. Hakarak hili kona-ba hanesan ha'u fó ezemplu, kona-ba vídeo vlog. Kolega sira ne'ebé la'o iha fatin ruma sambil halo vídeo, hodi hatama YouTube. Ida-ne'e kona-ba vlog. Segundu, kona-ba tutorial. Kolega sira ne'ebé hakarak atu halo tutorial. Hanesan maneira, cara-cara sira ne'ebé hanesan cara daftar channel YouTube, cara daftar halaman Facebook, no seluk tan, cara daftar Instagram, no seluk tan, kolega sira hakarak atu halo, bele halo hodi hatama YouTube. Terseiru, iha ne'e kona-ba review. Nah, review ne'e hanesan kolega sira ne'ebé review sasán, hanesan review telefone, sasán sira ne'ebé kolega sira sosa, foin sosa sasán foun, kolega unbox, kolega sira unboxing, review, kolega sira bele halo ida-ne'e. Yang kuartu, iha ne'e kona-ba animasaun. Nah, kona-ba animasaun, hanesan kolega sira hatene halo vídeo komik, dansa, múzika, no saida de'it bele anima ema, hodi ema bele nonton. Saida de'it mak kona-ba animasaun, kolega sira bele halo, hodi upload iha YouTube. Dan kintu, iha ne'e kona-ba kreatif. Iha ne'e kona-ba kreatif, hanesan kolega sira ne'ebé hatene desain, ita, halo ransang-ransang buat ne'ebé mak kolega sira unik, ya. Ransang buat ne'ebé mak unik, hanesan baju bunga, baju bunga, konforme hanesan kolega mak kreatif, kolega sira bele sambil syuting, hodi upload. Primeiru maka konten ka tópiku vídeo, mak ita liu tiha ona. Depois, segundu, ita bá iha ativu. Atu sai YouTuber, tenke ativu. Tanba ita ko'alia kona-ba dehan YouTuber ka content creator YouTube, ema ne'ebé mak ativu iha YouTube, ne'e mak ita bolu sai YouTuber. Ne'ebé ita tenke ativu, upload vídeo, hanesan kada semana, kada loron, ka kada fulan, tenke ativu iha YouTube. Dan terseiru, iha kona-ba objetivu. Ita atu sai YouTuber, pasti ita iha objetivu, pasti iha objetivu ida. Ema barak mak sai YouTuber, sira iha objetivu tolu. Iha ne'e primeiru, hakarak sai koñesidu ka hakarak ema barak koñese nia. Nah, guys, hakarak sai koñesidu, hakarak sai terkenal, hakarak ema barak koñese nia. Ne'e mak nia hodi halo vídeo tama YouTube. Hanesan Harry Bargon, Tim Albe, ne'e mak nia sai YouTuber. Harry Bargon nia hakarak atu ema sai koñesidu. Depois, segundu, hakarak fahe esperiénsia ba ema seluk. Nah, guys, hakarak fahe esperiénsia ba ema seluk. Saida de'it mak ita hatene, ita bele fahe ba ema seluk. Contoh, hanesan tutorial, termasuk tutorial ne'e mós termasuk fahe informasaun. Ho buat ne'ebé mak vantajen ba ema seluk. Ita bele use social media. Dan terseiru, iha ne'e kona-ba hakarak hetan rendimentu husi YouTube. Ema barak iha objetivu, terseiru mak hakarak atu hetan rendimentu husi YouTube. Maibé ita atu hetan rendimentu husi YouTube ne'e la fasil, guys. Ne'e la fasil, kolega sira. Oke, ida-ne'e mak objetivu. Agora ita tama ba materiál. Materiál saida de'it mak ita presiza, wainhira ita sai YouTuber ka sai content creator YouTube. Iha ne'e primeiru, kámera. Nah, guys, kámera importante ba ita hodi shooting vídeo. Tanba lori kámera mak ita bele rekam, record vídeo atau shooting vídeo. Iha ne'e kolega sira, seidauk iha kámera di'ak, bele uza telefone. Importante telefone Android. Telefone Android kámera di'ak para ita bele shooting. Ne'e primeiru. Segundu, tripod. Tanba wainhira ita shooting ka ita rekam vídeo, ita tenke tula kámera iha tripod. Tau kámera iha tripod. Ne'e mak segundu, ita atu vídeo di'ak liután, bele uza stabilizer. Stabilizer HP di sini. Bele uza ne'e, para ita-nia, por ezemplu, ita halo vídeo vlog, ita lori la'o, ne'e kámera sei stabil, stabil. Karik stabilizer la iha, bele uza tripod, tripod iha ne'e harga ne'e paling baratu, guys. Dan la to'o 10 dolar ba leten, guys. La to'o 10 dolar ba leten. Oke, terseiru, mic. Mic ne'e importante, guys. Tanba saida mic importante? Tanba wainhira ita la'o iha ema barak nia laran, ita rekam suara, ita-nia lian, kuandu ema barak barullu, ita-nia suara ladún moos. Ne'ebé kolega sira bele uza mic para hodi bele rekam. Hanesan ha'u agora rekam daudaun, ha'u uza mic Boya MM1. Sin, guys, mic Boya MM1. Maibé kolega sira mic la iha, karik hanesan halo tutorial de'it, halo de'it uma laran, bele uza, la uza mic mós di'ak. Importante kolega sira ko'alia maka'as para ema komprende no ema Kuartu iha ne'e kona-ba komputer. Komputer para ita bele lori edit vídeo. Maibé kolega sira la iha komputer, la problema, importante telefone Android. Telefone Android iha ona, ita bele uza telefone hodi edit vídeo. Tanba ita upload vídeo, wainhira ita shooting, ita tenke edit vídeo, tau múzika, tau animasaun, para ema bele atrai nonton ita-nia vídeo. Wainhira ema nonton ita-nia vídeo karik, ema bele gosta nonton ita-nia vídeo. Eh, sombong amat. Kintu, iha ne'e aplikasi. Aplikasi ne'e importante, guys. Tanba ita la iha komputer hodi edit vídeo, la iha kámera di'ak ne'ebé mak edit vídeo, ita bele uza aplikasi. Ita uza telefone de'it mak rekam vídeo, edit vídeo, ita bele uza aplikasi. Iha ne'e aplikasi ne'ebé mak di'ak hodi shooting vídeo, aplikasi Open Camera. Aplikasi ida-ne'e fitur-fitur kompletu, fitur di'ak, ita bele, nia rezolusi kualidade tebes. Aplikasi ida-ne'e, ita tenke, wainhira ita atu uza mic, tenke uza aplikasi. Ita uza aplikasi bawaan, uza telefone, uza iha telefone, nia uza mic la di'ak ida. Ita tenke download lai aplikasi husi Play Store ka iha browser, hodi para ita bele uza. Iha ne'e aplikasi Open Camera, hodi shooting vídeo ka record vídeo. Dan segundu aplikasi KineMaster. Nah, guys, aplikasi KineMaster ne'e kualidade tebes hodi edit vídeo. Kolega sira, ita uza telefone rekam vídeo, la iha komputer, ita uza telefone edit vídeo, ita uza aplikasi KineMaster. Aplikasi ne'e kualidade tebes, fitur-fitur kompletu. Ita bele hatama animasaun, bele hatama múzika, bele hatama foto, tuir ita-nia hakarak, guys. Segundu aplikasi KineMaster. Dan terseiru aplikasi Background Eraser, baibain ha'u uza. Ne'e kona-ba atu halakon background foto. Hanesan kolega sira wainhira atu halo thumbnail YouTube, kolega sira atu halakon background foto, latar belakang foto, kolega sira bele uza aplikasi Background Eraser. Ne'e aplikasi. Maibé iha aplikasi seluk ne'ebé mak halakon background eraser, konforme kolega sira download iha ne'ebé, konforme kolega sira. Kuartu, iha ne'e aplikasi PixelLab. Aplikasi ne'e kualidade tebes hodi ita halo thumbnail YouTube. Ha'u biasa uza aplikasi PixelLab hodi halo thumbnail YouTube. Tanba iha ne'ebá nia fitur mós kompletu, ita bele tau teks, edit, tau foto, tuir ita-nia hakarak, tutorial ne'ebá kompletu. Kolega sira bele download iha Play Store. Karik buka Play Store mak la iha, bele uza, bele download iha browser seluk. Nah, ikus liu iha ne'e aplikasi perekam layar. Nah, guys, bainhira ita halo tutorial, nah, ita bahas kona-ba YouTube ka, kona-ba Facebook, cara-cara ka maneira daftar channel YouTube, ita atu rekam layar HP atau layar, ita uza aplikasi DU Recorder. Biasa iha ne'e ha'u uza aplikasi DU Recorder. Aplikasi ne'ebé atu rekam layar, aplikasi iha Play Store barak loos. Ne'ebé ha'u gosta mak iha ida aplikasi DU Recorder. Aplikasi ida-ne'e. Oke, agora ita kontinua ba iha parte neen. Ita atu sai YouTuber, ita tenke iha Gmail ka email, akun Google. Guys, tanba ita lori email mak ita bele daftar channel YouTube. No hodi daftar ne'e Google AdSense, akun Google AdSense. Oke, ne'e mak neen. Sétimu, channel YouTube. Nah, kolega sira atu sai YouTuber, ita tenke iha channel YouTube duni. Pasti kolega sira hatene, ita tenke daftar channel YouTube. Oke, agora ita tama ba atu hetan rendimentu. Nah, guys, atu hetan rendimentu. Bainhira ita channel YouTube iha ona, kolega sira hakarak atu koñesidu de'it, hakarak ema barak koñese de'it, atu upload vídeo iha YouTube, bainhira channel iha ona, ne'e bele upload ona iha YouTube. Maibé atu hetan rendimentu ne'e la fasil, guys. Iha ne'e kritéria atu hetan rendimentu. Primeiru, iha nasaun ne'ebé mak program partner YouTube tersedia. Guys, ita tenke iha nasaun ida ne'ebé program partner YouTube tersedia. Ita Timor-Leste, program partner YouTube seidauk tersedia iha Timor-Leste. Jadi, kolega sira lalika laran triste, karik hakarak atu YouTuber, bele uza nasaun viziñu, nasaun Indonézia. Ne'e alamat nasaun Indonézia. Segundu, channel YouTube tenke verifikasi. Guys, ita channel YouTube tenke verifikasi. Bainhira ita daftar ona, ita verifikasi tiha channel YouTube para ita YouTube hatene katak ita membru YouTube. Terseiru, ita iha akun AdSense. Nah, guys, akun AdSense ne'e, bainhira ita aktifkan monetize. Aktifkan monetize. Iha ne'ebá, iha monetize ne'ebá, dala barak kolega sira iha Timor-Leste ida aktif la di'ak, aktif monetize la di'ak. Ne'ebé iha ne'ebá kolega sira tenke muda ba negara nasaun Indonézia. Tanba Timor-Leste seidauk tene. Ne'ebé akun AdSense ne'e importante, tanba bainhira ita atu hetan osan, hanesan rekening ida. YouTube sei kirim osan liuhusi akun AdSense, maka ita bele transfer ba ita-nia rekening. Iha ne'e ita uza rekening tenke Indonézia, alamat tenke Indonézia. Tanba iha ne'ebá, nah, ita Timor-Leste seidauk, program partner YouTube seidauk tersedia iha Timor-Leste. Jadi kolega sira uza atu hetan osan, nia interese, objetivu atu hetan osan, kolega sira upload vídeo, tenke uza nasaun Indonézia, depois karik kolega sira-nia família mak Indonézia iha, bele uza sira-nia KTP, alamat, ya. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Nah, kuartu iha ne'e, channel YouTube tenke liu 1000 subscriber no 4000 jam tayangan ka waktu tonton dalam 12 bulan. Nah, atu hetan osan husi YouTube, ita-nia channel tenke, ema ne'ebé mak subscribe ita-nia channel tenke liu 1000 subscriber no 4000 jam tayangan durante 12 bulan. Kintu, ita-nia channel tenke monetize. Bainhira ita liu ona 1000 subscriber no 4000 jam tayangan, ita sei hein tan, YouTube sei teliti ita-nia vídeo, karik ita-nia vídeo la tuir pedoman komunitas, kritéria YouTube nian karik, YouTube sei teliti, depois ita sei antrian, ya. Ba hodi ita-nia channel YouTube hodi monetize. Nah, channel YouTube tenke monetize. Kolega sira keta hanoin katak bainhira ita hetan ona 1000 subscriber, 4000 jam tayangan, ita langsung hetan osan, ne'e seidauk, guys. Ne'e foin mak kala 25 persen. Foin 25 persen. Bainhira ita-nia channel monetize ona, ne'e ita dehan katak foin 50 persen. Oke, ita tama ba sestu, kritéria vídeo. Nah, guys. Iha ne'ebá, iha program partner YouTube, pedoman komunitas, iha kritéria-kritéria vídeo ne'ebé mak ita labele hatama no ita bele hatama. Iha ne'e kritéria vídeo ne'ebé mak dilarang ka bandu, vídeo polítika, vídeo pembunuhan atau oho ema, vídeo telanjang, hanesan vídeo modik sira-ne'e, ne'e labele. Depois vídeo seks, ne'e mós labele. Hatún ema, ita halo vídeo hanesan hatún ema, ne'e labele. Ita reupload vídeo. Hanesan ema-nia vídeo mak ita upload fali. Por ezemplu, ita download iha YouTube, depois ita upload fali, ita edit upload fali. Tanba wainhira ita reupload ema-nia vídeo, kuandu pedoman komunitas, YouTuber tegur ita, YouTube tegur ita, satu kali tegur, maka ita sei suspend atau banned, 90 hari, 3 bulan. Nah, guys. Ne'e mak ita lalika reupload ema-nia vídeo, ita tenke hakarak atu sai YouTuber, ita mak halo rasik vídeo. Ita-nia esforsu rasik, mak ita halo vídeo. Hodi hatama YouTube. Dan, no, iha ikus liu, kona-ba copyright. Copyright ne'e kolega sira ne'ebé halo vídeo uza múzika. Guys, uza hanesan download múzika sira, kolega sira download iha YouTube, mak tau iha ita-nia vídeo, hodi upload fali. Tanba iha ema-nia vídeo, ema-nia múzika ne'e, wainhira ita copy, wainhira ita tau fali ita-nia vídeo, maka ita dehan katak copyright. Ne'ebé kolega sira tenke atu halo múzika background, lagu background vídeo, kolega sira tenke haree di'ak lai, múzika sira ne'ebé mak, no copyright, la'ós copyright, kolega sira bele download, ne'ebé múzika sira ne'ebé mak kuandu copyright, ema-nian hak cipta, kolega sira lalika tau ba YouTube. Tanba ita kuandu melanggar hak cipta, melanggar pedoman komunitas, maka ita-nia channel atu monetize ne'e susar uitoan. Oke. Ne'ebé kolega sira, hakarak atu sai YouTuber, ne'e esplikasaun mak ohin ha'u mai, halo channel YouTube, halo konten, depois tenke ativu, hodi upload vídeo, mais ou menus kada loron ka kada semana, semana ida dala rua ka, fulan ida dala tolu, hanesan ne'e, konforme kolega sira, maibé ita tenke ativu upload vídeo. Oke guys, ida-ne'e maka esplikasaun badak husi ha'u, kona-ba oinsá ita atu sai YouTuber. Karik vídeo ne'e fó benefísiu ba kolega sira, kolega sira keta haluha klik tombol subscribe, like, komen, no share tutan, bagi tutan ba sosial media ne'ebé mak kolega sira, hanesan YouTube, no WhatsApp, Instagram, no seluk tan. No karik kolega sira iha perguntas, bele komen iha kolom komentar, hodi nune'e ita bele aprende hamutuk. Oke, obrigadu, salam sukses, YouTuber Timor-Leste.